Yusuf pung carita. Yakob kambali pi tana Kanaan. Kejadian 37 ayat 1. Ini Yakob dong pung carita. Tempo hari, Yakob pi tenga ulang lai di tana Kanaan. Itu dia pung papa Ishak pung tampa tenga dari dolo. Yusuf deng dia pung kaka-kaka dong. Kejadian 37 ayat 2b. Itu waktu, Yakob pung ana satu dari dia pung bini Rahel, dia pung nama Yusuf. Waktu dia pung umur 17 taon, dia deng dia pung kaka-kaka dong biasa pi jaga dong pung kambing domba sama-sama. Dia pung kaka dong ana dari Yakob pung bini Bilha deng Silpa. Ma Yusuf ini tukang bawa mulut kasi dia pung papa tentang dia pung kaka-kaka dong. Waktu barana sang Yusuf, Yakob su tua. Andia ko dia sayang sang Yusuf lebe dari dia pung ana-ana laen dong. Satu kali, Yakob bikin satu baju panjang bagus sakali kasi sang Yusuf. Bagitu dia pung kaka dong lia papa lebe sayang sang Yusuf, dong binci sakali sang dia, sampe dong sonde mau baomong bae-bae deng dia lai. Satu malam ju Yusuf mimpi. Ais dia kasi tau itu mimpi sang dia pung kaka dong bilang, "We, bosong dengar dolo. Beta mimpi bilang kotong samua ada ika kotong pung padi gandum dalam kabon. Ju beta pung padi badiri lurus. Ma bosong pung padi dong badiri kuliling ko soya beta pung." Dengar bagitu ju dia pung kaka-kaka dong tamba jengkel lai sang dia. Ais ju dong togor sang Yusuf bilang, "Woi, lu kira lu su mau jadi bos ko parenta sang botong ko?" Te dong su talalu jengkel sang dia, tagal dia kasi tau itu mimpi. Ais itu, Yusuf mimpi ulang lai. Ju dia kasi tau dia pung kaka dong bilang, "We, beta mimpi lai. Beta lia matahari, bulan, deng 11 bintang. Samua soya bae-bae sang beta." Abis, Yusuf pi carita itu mimpi sang dia pung papa deng dia pung kaka dong. Ma dia pung papa togor karas sang dia bilang, "Mimpi ke apa tu? Lu pikir beta deng lu pung mama deng lu pung kaka adi dong datang ko kotong cium lu pung kaki? Lu pung mau lai?" Jadi Yusuf pung kaka dong camburu mati sang dia. Ma dia pung papa sonde abis pikir itu mimpi. Dong jual sang Yusuf pi Masir ko jadi budak di sana. Kejadian 37 ayat 12. Ais satu waktu, Yusuf pung kaka dong bawa dong pung papa pung kambing domba sampe deka deng kampung Sikem. Sonde lama ju dia pung papa bilang, "Usu e, lu pung kaka dong ada jaga kambing domba deka-deka di Sikem. Jadi siap-siap ko lu pi lia sang dong dolo." Ais Yusuf manyao bilang, "Bae papa." Ju dia pung papa bilang, "Lu pi dolo ko lia lu pung kaka-kaka deng beta pung kambing domba dong. Dong ada karmana, na lu kambali ko lapor sang beta." Ais ju Yusuf jalan kasi tenga tana Hebron pung padang, ko pi tarus sampe di Sikem. Sampe di sana ju dia cari kuliling sang dong di padang sana. Ais ju dia katumu satu orang yang tanya sang dia bilang, "Lu ada cari apa?" Yusuf manyao bilang, "Om, beta ada cari beta pung kaka dong. Dong ada fo kambing domba cari rumput deka-deka di sini. Om dapa lia sang dong ko?" Ais itu orang kasi tau bilang, "Dong sonde ada di sini lai. Ma dong bilang dong mau pi deka-deka di kampung Dotan." Ais ju Yusuf pi iko dia pung kaka dong, sampe dapa lia sang dong di Dotan. Ma waktu Yusuf masi jao te dong su dapa lia sang dia. Ju dong baakor ko mo bunu sang dia. Ais dong kasi tau satu deng satu bilang, "Bosong lia dolo, bos tukang mimpi su datang. Na mari suda ko kotong bunu sang dia. Abis kotong lempar buang sang dia pi dalam parigi mati tu. Nanti kotong kasi tau sang papa bilang binatang utan dong su makan buang sang dia. Baru kotong lia dia pung mimpi-mimpi itu karmana." Dengar ame itu, ju dia pung kaka Ruben cari jalan ko mau kasi salamat sang Yusuf. Ju dia togor sang dia pung ade dong bilang, "We, kotong jang bunu sang dia e. Lebe bae kotong buang sang dia pi dalam itu parigi mati sa. Di sini tampa suni, jadi sonde ada orang yang tau. Asal jang bekin badara sang dia." Dia omong bagitu tagal dia mau kasi lapas sang Yusuf ko suru dia pulang. Ais waktu Yusuf sampe di dong, dia pung kaka dong pegang ame sang dia, ju dong ru'i buang dia pung baju yang bagus tu. Ais itu dong hela roroso sang dia, ju dong tola maso pi dalam parigi mati tu. Ais ju dong kambali ko pi makan. Dong masi makan ju takuju dong dapa lia satu rombongan datang. Itu rombongan pung onta dong ada mua bawa barang dagang sama ke dara kayu wangi, bumbu-bumbu, deng obat macam-macam. Tau-tau te itu rombongan orang Ismail yang datang dari kampung Gilead mo pi jao sakali di negri Masir. Ais itu Yahuda kasi tau dia pung kaka adi dong bilang, "We, lebe bae bagini sa. Kotong jang bunu sang dia. Dia pung ontong apa? Biar karmana ju kotong sonde bisa sambunyi dia pung dara. Ada lebe bae kotong pi jual sang dia di itu orang Ismael dong. Biar kotong bekin karmana sang dia, ju dia masi kotong pung ade barana. Tagal itu, kotong jang bekin sakit sang dia e." Ju dong samua akor deng dia pung omong tu. Ais itu, pas deng itu orang dagang dong lewat, ju Yusuf pung kaka dong hela nae sang dia dari itu parigi. Ju dong jual sang dia pi di itu orang Ismael dong deng harga 20 doi perak. Ais itu ju dong bawa sang Yusuf pi Masir. Waktu dong jual sang Yusuf tu, Ruben sonde tau. Ais waktu dia bale pi di itu parigi, ju dia takuju sakali tagal Yusuf sonde ada lai. Ais dia robe-robe dia pung pakean di badan, tagal dia pung hati susa sakali. Ju dia bale pi dia pung adi dong bilang, "Aduh, itu ana sonde ada lai di situ. Sakarang beta musti bekin apa lai?" Ais dong horo kambing satu ekor, ju dong ame Yusuf pung baju bagus tu, ko calop pi dalam itu dara. Ais dong ame itu baju badara tu, bawa kasi dong pung papa, ko kasi tau bilang, "Papa, botong dapa pili ini baju. Papa lia coba, jang-jang ini adi Usu pung baju." Lia ame itu baju ju Yakob langsung kanal. Tarus dia manyao bilang, "Aduh, ini memang beta pung ana pung baju. Tar tau binatang utan su rabe sang dia di mana. Awee, beta pung ana su mati." Ais itu Yakob robe-robe dia pung baju, ju dia pake karong goni, tagal dia susa mamati. Ju dia manangis makarereu tarus sang dia pung ana lama sakali. Dia pung ana laki-laki deng ana parampuan samua datang kokoe sang dia, ma sonde ontong. Dia bilang, "Sonde, beta bisa susa sampe mati, te beta sonde bisa lupa ini ana satu ni." Ju Yakob pung hati susa tarus, tagal dia inga dia pung ana Yusuf yang su mati tu. Waktu Yakob masi susa bagitu te, itu orang dagang dong su sampe di Masir. Ais dong pi jual sang Yusuf kasi satu orang besar. Dia pung nama Potifar. Dia ini raja Masir pung komandan jaga. Yusuf deng bos Potifar pung bini. Kejadian 39 ayat 1. Tempo hari, itu orang Ismael dong bawa sang Yusuf pi Masir. Di situ ada orang besar satu nama Potifar. Dia tu kapala dari samua tantara yang bajaga di raja Masir pung ruma jabatan. Ais ju Potifar beli Yusuf dari itu orang dagang dong, ko jadi dia pung budak di dia pung ruma. Di situ Tuhan tolong sang Yusuf sampe dia pung karja samua jadi deng bae. Dia pung bos lia Yusuf pung karja bagitu bae, ju dia tau batul Tuhan ada tolong sang Yusuf. Andia ko dia pung bos suka sang Yusuf deng parcaya sang dia. Tarus dia angka sang Yusuf jadi mandor di dia pung ruma. Dia ju kasi Yusuf urus dia pung ruma deng dia pung pusaka samua dong. Tagal Yusuf tenga di situ, andia ko Tuhan ju kasi berkat sang dia pung bos, orang Masir tu. Dia pung isi ruma, dia pung pusaka, dia pung kabon, deng dia pung karja samua jadi deng bae. Ais waktu Potifar lia Yusuf urus samua karja deng bae, andia ko dia tar pikir apa-apa lai, cuma tau makan sa. Itu waktu, Yusuf talalu gaga. Dia tenga di sana balom bagitu lama, ma Potifar pung bini su jato hati deng dia. Ju dia kokoe sang Yusuf ko mau tidor sama-sama. Ma Yusuf sonde mau. Ju dia manyao bilang, "Jangan bagitu, mama. Te beta pung bos Potifar su kasi beta kuasa ko urus dia pung karja samua. Di ini ruma sonde ada orang lai yang pegang kuasa lebe dari beta. Te bos su kasi beta urus samua-samua. Cuma mama sa sonde. Karmana ko beta bisa bekin jahat bagitu? Itu ju su malawan Tuhan Allah pung mau." Ma biar bagitu ju saban hari itu bos pung bini maen kokoe tarus sa. Ma Yusuf sonde toe sang dia. Ais satu kali ju Yusuf maso pi dalam ruma ko mau lia dia pung karja. Itu hari sonde ada orang laen di ruma. Ju dia pung bos pung bini datang ko pegang Yusuf pung baju, tarus hela ame sang dia ju bilang, "Mari suda, sakarang tenga kotong dua sandiri sa. Mari suda ko kotong dua pi tidor." Ma Yusuf sonde mau. Ais dia marontak sampe dia pung baju talapas. Ju dia lari kaluar. Ma itu parampuan masi pegang tarus itu baju. Waktu Potifar pung bini lia Yusuf su lari kaluar kasi tenga dia pung baju, ju dia pange orang karja dong ko kasi tau bilang, "Woi, bosong mari lia dolo. Tadi itu laki-laki Ibrani tu maso beta pung kamar. Dia mo bekin jahat sang beta, ma beta batarea karas-karas. Ini, dia kasi tenga dia pung baju, ju dia lari kaluar. Beta pung laki ni, dia bawa ini orang biadab ko bekin malu-malu sang kotong sa." Ju Potifar pung bini pegang itu baju sampe dia pung laki pulang. Pas dia pung laki pulang ju dia carita bilang, "Bu e, itu orang Ibrani yang bu bawa di sini tu, tadi dia su maso di beta pung kamar ko mau parkosa sang beta. Ma beta batarea karas-karas pange orang-orang dong. Ais dia lari fui kasi tenga dia pung baju ni." Dengar dia pung bini carita bagitu ju, Potifar mara mau mati. Tarus dia suru orang dong pi tangkap sang Yusuf. Ju dong kasi maso sang dia pi dalam raja pung bui. Ma Tuhan sonde lupa sang Yusuf. Andia ko Tuhan tolong tarus sang dia, sampe itu bui pung bos ju suka sakali sang Yusuf. Ais dia parcaya sang Yusuf, andia ko dia kasi ofer Yusuf urus orang bui samua, deng urus karja samua di situ. Tagal itu, bos su sonde pusing urus apa-apa lai di itu bui. Tuhan tolong tarus sang Yusuf, andia ko karja samua di itu bui jadi bae. Yusuf kasi tau dua orang bui pung mimpi pung arti. Kejadian 40 ayat 1. Di itu bui ju ada dua kapala urusan di raja Masir pung ruma jabatan. Yang satu urus raja pung minum. Yang satu lai urus raja pung roti. Dong dua ada bekin tasala sang raja. Andia ko raja mara sampe dia kasi maso sang dong pi dalam bui. Jadi, dong dua tenga satu tampa deng Yusuf. Ais itu kapala bui parenta sang Yusuf ko urus itu dua pagawe. Dong tenga di situ sampe 1-2 taon. Satu malam, itu dua pagawe mimpi, satu-satu deng dia pung mimpi sandiri-sandiri. Deng itu mimpi dong pung arti ju laen-laen. Dia pung beso, Yusuf datang dapa lia dong dua muka susa. Ju dia tanya sang dong bilang, "Akurang ko ini hari bosong pung muka tar'enak bagitu?" Ju dong manyao bilang, "Tadi malam botong ada mimpi, ma botong sonde tau dia pung arti." Ais Yusuf omong bilang, "Sonde ada satu manusia yang tau mimpi-mimpi pung arti, cuma Tuhan Allah sa. Coba bosong carita dolo. Nanti beta cari tau dia pung arti dong dari Tuhan." Ais itu, orang yang urus raja pung minum carita bilang, "Bagini, dalam beta pung mimpi, beta dapa lia satu pohon anggor bacabang tiga. Itu pohon langsung badaon, babunga, deng baboa barangke-rangke sampe masak. Ais beta lia, beta ada pegang raja pung galas minum. Ju beta ame itu anggor pung bua ko pares di dalam raja pung galas. Ais itu beta sorong kasi sang raja ko minum." Dengar bagitu ju, Yusuf kasi tau bilang, "Bapa, itu mimpi pung arti bagini. Itu cabang tiga tu, dia pung arti 3 hari. Dalam 3 hari ini, nanti raja kasi kaluar sang bapa dari ini bui. Ais dia angka kambali sang bapa ko urus ulang dia pung minum sama ke dolo. Kalo bapa pung nasib su bae bagitu na, jang lupa sang beta o. Kalo bapa sayang sang beta na, tolong kasi tau sang raja ko dia ju kasi kaluar sang beta dari ini tampa dolo. Ko kalo mau iko dia pung batul, dong ame paksa sang beta dari orang Ibrani dong pung kampong. Di sini ju beta sonde bekin jahat apa-apa. Ma tau-tau te dong su kasi maso sang beta di bui, sama ke beta ni orang jahat sa." Dengar ame itu mimpi pung arti yang bagus bagitu ju, itu orang yang urus roti carita sang Yusuf bilang, "Adi e, beta ju mimpi bagini. Beta ada su'u bakul tiga susun. Di bakul paling atas ada isi raja pung kue macam-macam. Ma burung-burung dong datang ko makan bekin abis itu kue dong dari atas beta pung kapala." Dengar bagitu ju, Yusuf manyao bilang, "Bapa pung mimpi pung arti bagini. Itu bakul tiga tu, dia pung arti ju 3 hari. Dalam tempo 3 hari ni, nanti raja suru orang datang potong buang bapa pung kapala. Ais dong gantong bapa pung badan di tiang. Ju burung-burung dong datang makan bekin abis bapa pung daging." Lewat 3 hari, pas deng raja pung hari jadi ju, dia bekin pesta besar kasi dia pung pagawe samua. Dia parenta ko dong pi kasi kaluar itu dua pagawe dari bui. Ais itu dia angka kambali itu pagawe yang urus raja pung minum, pi dia pung pangkat yang dolu, ko dia urus ulang raja pung minum. Ma itu pagawe yang urus raja pung roti tu, dong gantong bekin mati sang dia, parsis ke Yusuf pung omong. Ma itu pagawe yang urus minum tu sonde inga lai sang Yusuf. Dia lupa buang sang dia. Yusuf kasi tau raja Masir pung mimpi pung arti. Kejadian 41 ayat 1. Lewat 2 taon ju raja Masir dapa mimpi. Dia mimpi dia ada badiri di kali Nil pung pinggir. Takuju dia dapa lia tuju sapi gumuk-gumuk. Dong pung kulit mangkilat. Dong kaluar dari itu kali ko makan rumput di situ. Ais ju ada tuju sapi laen lai kaluar dari itu kali. Dong pung badan kurus karempeng. Dong badiri deka-deka deng itu sapi gumuk dong. Ais itu tuju sapi kurus dong kodo ame itu tuju sapi gumuk dong. Ju raja takuju bangun. Sonde lama lai dia sonu ulang. Ju dia mimpi lai. Dia lia tuju buler padi yang baisi kaluar dari satu batang yang subur. Ais dia dapa lia lai tuju buler padi yang kosong, su mamalek kana angin panas. Ju samua buler padi yang kosong itu kodo ame itu tuju buler padi yang baisi. Abis ju raja tabangun. Baru dia tau dia su mimpi lai. Dia pung pagi ju, raja rasa tar'enak. Ju dia parenta orang dong pi pange ame samua dukun deng orang pintar di Masir. Ais dia carita dia pung mimpi sang dong, ma sonde ada yang bisa kasi tau itu mimpi pung arti. Ais itu pegawe yang urus raja pung minum tu, baru dapa inga sang Yusuf. Ju dia pi kasi tau sang raja bilang, "Tuan raja, beta musti mangaku sala. Dolu waktu bapa mara sang beta deng beta pung tamang, ko kasi maso di bui, satu malam ju botong dua mimpi. Satu-satu deng dia pung mimpi, deng dia pung arti laen-laen. Dalam itu bui ju ada satu orang Ibrani yang masi muda. Kapala bui angka sang dia jadi kapala urusan di bui. Botong carita botong pung mimpi sang dia, ju dia kasi tau itu mimpi dong pung arti. Andia ko tuan raja angka ulang sang beta. Ma beta pung tamang tu kana hukum mati. Jadi samua tu parsis sama ke itu orang Ibrani pung omong." Dengar bagitu ju, itu raja suru orang capat-capat pi ame Yusuf dari bui. Ais ju Yusuf pi barias barisi-barisi deng ganti pakean, ko pi mangada sang raja. Dia sampe ju, raja omong bilang, "Nyong e, beta ada mimpi, ma sonde ada satu orang ju yang bisa kasi tau itu mimpi pung arti. Ma ada orang kasi tau sang beta bilang lu bisa." Ju Yusuf manyao bilang, "Tuan raja, beta ju sonde tau apa-apa. Cuma Tuhan Allah sa yang bisa kasi tau deng batul itu mimpi pung arti. Dia tantu mau kasi tau hal yang bae sang tuan raja." Ais ju raja carita bilang, "Dalam beta pung mimpi tu, beta ada badiri di kali Nil pung pinggir. Ju ada tuju sapi gumuk-gumuk deng dong pung kulit mangkilat. Dong kaluar dari itu kali, tarus dong pi makan rumput di itu kali pung pinggir. Ais ju ada tuju sapi laen lai yang datang. Ma itu sapi dong kurus karempeng. Di tana Masir ini, beta balom parna lia sapi kurus macam bagitu. Ma beta heran sakali. Tagal takuju sa, itu tuju sapi yang kurus tu, kodo abis itu tuju sapi gumuk-gumuk. Dong kodo abis, ma itu sapi-sapi dong kurus tarus. Ais ju beta takuju bangun. Ais itu beta sonu lai, ju beta mimpi ulang. Beta lia ada tuju buler padi yang baisi kaluar dari satu batang yang subur. Ais beta dapa lia lai tuju buler padi yang kosong su mamalek kana angin panas. Ju samua buler padi yang kosong tu kodo ame itu tuju buler padi yang baisi. Ais itu beta tabangun. Ju beta carita itu mimpi di orang-orang pintar dong. Ma sonde ada satu orang yang bisa kasi tau dia pung arti." Ais Yusuf kasi tau bilang, "Tuan raja, itu dua mimpi pung arti satu sa. Tuhan Allah su kasi tau memang sang tuan raja apa yang Dia mau bikin. Itu mimpi pung arti bagini. Itu tuju sapi gumuk-gumuk dong deng tuju buler padi baisi tu, andia musim kinyang 7 taon. Dong pung arti satu sa. Ais, itu tuju sapi yang kurus karempeng tu, deng itu tuju buler padi yang kosong tu, andia musim lapar 7 taon. Jadi, Tuhan Allah su kasi tau memang apa yang Dia mo bekin. Itu sama ke beta su omong tadi. Nanti kotong dapa musim kinyang sampe 7 taon di samua tampa di negri Masir ini. Ais itu baru kotong dapa musim lapar sampe 7 taon. Nanti itu musim lapar hebat sakali. Sampe sonde ada makan lai di ini negri. Samua orang lapar mau mati, sampe dong sonde bisa inga lai itu musim kinyang. Naa, tuan raja dapa mimpi sampe dua kali tu, dia pung arti bilang, Tuhan Allah su ator memang. Sonde lama lai te apa yang Dia ator tu su mulai jadi. Tagal itu beta usul bagini. Lebe bae tuan raja cari satu orang yang pintar, yang bisa urus deng bae. Ais angka sang dia ko ator bae-bae ini negri. Waktu musim kinyang 7 taon itu, lebe bae tuan raja ju angka orang laen lai, ko dong kumpul hasil lebe. Itu hasil dong bagi lima ko simpan satu bagian. Dong musti iko tuan raja pung parenta, ko dong ame padi dari samua kampong di Masir. Ais dong musti simpan itu padi di lumbung-lumbung ko jaga bae-bae. Ko nanti itu 7 taon lapar sampe na, kotong masi ada makanan. Deng ator bagitu, sonde ada orang mati lapar." Raja angka Yusuf jadi dia pung tangan kanan di tana Masir. Kejadian 41 ayat 37. Dengar Yusuf baomong bagitu ju, raja deng dia pung pegawe tinggi dong satuju deng Yusuf pung usul tu. Ais raja omong bilang, "Tuhan Allah pung Roh su kuasa memang sang Yusuf ni. Andia ko sonde mungkin botong dapa orang laen lai yang lebe dari dia." Ais raja omong deng Yusuf bilang, "Tuhan Allah su kasi tau samua ini sang lu. Sakarang baru botong tau bilang lu ini pintar, deng lu pung akal lebe dari samua orang. Andia ko sakarang beta angka lu jadi beta pung tangan kanan. Ko nanti beta pung rakyat samua iko lu pung parenta. Ma beta sandiri sa yang lebe dari lu." Ais itu ju, raja cabu kasi kaluar dia pung cincin satempel ko kasi maso di Yusuf pung jari. Ju dia omong bilang, "Deng ini, beta angka lu jadi beta pung tangan kanan di samua negri Masir ini." Ais dia kasi pake satu baju panjang yang alus sang Yusuf, deng gantong rante mas di dia pung leher. Ais itu, dia kasi dia pung kareta kuda yang nomer 2 ko Yusuf nae. Ada orang yang lari di muka kareta ko batarea ulang-ulang bilang, "Woe, buka jalan no! Kasi hormat, ada orang besar mo lewat." Deng bekin bagitu, raja su angka Yusuf jadi dia pung tangan kanan di tana Masir. Ais itu, raja omong deng Yusuf bilang, "Bagini, lu su tau memang beta ini raja. Ma beta su kasi tau samua orang di Masir ini bilang, kalo lu sonde kasi los, na dong sonde bisa bekin apa-apa." Ais ju raja kasi nama sang Yusuf Safnat Panea, iko orang Masir dong pung nama. Dia ju kasi kawin Yusuf deng satu parampuan nama Asnat. Yusuf pung bapa mantu nama Potifera. Dia itu yang urus agama di kota On. Deng bagitu, Yusuf jadi orang besar di tana Masir. Waktu dong angka Yusuf tu, te dia pung umur 30 taon. Ais itu, dia pi lia kuliling samua tampa di tana Masir. Dalam waktu 7 taon musim kinyang tu, kabon dong pung hasil talalu banya sakali. Ais Yusuf pi kumpul itu hasil lebe ko dia simpan. Hasil padi dari tampa-tampa deka kota mana, na dia simpan di lumbung di itu kota. Sampe hasil padi yang dia kumpul tu banya sakali. Sama ke pasir di pante laut, sampe sonde ada orang yang bisa ukur lai. Waktu musim lapar balom sampe, te Yusuf pung bini Asnat su barana dua ana laki-laki. Ju Yusuf omong bilang, "Tuhan Allah su bekin beta lupa beta pung sangsara waktu beta kaluar dari beta pung papa pung ruma." Andia ko dia kasi nama sang dia pung ana nomor 1, Manase. Waktu dia dapa ana nomor 2, ju dia omong lai bilang, "Beta su dapa sangsara banya di ini tampa. Ma Tuhan Allah su kasi berkat deng beta dapa ana di sini." Ju dia kasi nama itu ana Efraim. Ais itu ju musim kinyang 7 taon itu abis. Ju musim lapar 7 taon mulai datang, pas deng apa yang dolu Yusuf su omong tu. Di tampa laen, orang su lapar. Ma di samua tampa di Masir, ada makanan. Lama-lama ju orang Masir dong mulai lapar. Ais dong pi minta makanan di raja. Ju raja suru dong pi di Yusuf, ko iko Yusuf pung parenta. Ma itu musim lapar tamba hebat lai, sampe samua tampa di Masir ju kana. Ju Yusuf mulai buka samua lumbung ko jual padi kasi orang Masir dong. Ais itu, orang-orang dari mana-mana datang beli makanan dari Yusuf di Masir, tagal itu musim lapar batul-batul ngari sakali. Yusuf pung kaka-kaka dong pi Masir ko beli makanan. Kejadian 42 ayat 1. Itu waktu, papa Yakob dengar orang bilang ada padi di Masir. Ju dia baomong deng dia pung ana-ana dong bilang, "Ana dong e, akurang ko bosong dudu-dudu tanganga bodo bagitu sa? Beta su dengar bilang di Masir ada makanan. Lebe bae bosong pi beli di sana dolo, ko biar kotong jang mati lapar." Ais ju Yusuf pung kaka 10 orang tu basiap-siap ko mau pi beli makan di Masir. Ma Yakob sonde mau kasi los Yusuf pung adi bungsu Benyamin ko pi sama-sama deng dong. Ko dia ada pikir, jang sampe itu ana dapa calaka lai. Tagal orang di mana-mana su dengar ada makanan di Masir, andia ko banya orang pi beli di sana. Itu musim lapar ju su sampe di tana Kanaan. Ais Yakob pung ana-ana dong ju pi iko beli di sana. Itu waktu, Yusuf su jadi raja pung tangan kanan di Masir. Kalo orang datang dari mana-mana ko mau beli padi, na Yusuf yang jual kasi sang dong. Andia ko waktu dia pung kaka-kaka dong sampe, dong pi tikam lutut kasi hormat sang dia, sampe dong pung muka kana tana. Waktu dia lia sang dong, ju dia kanal memang. Ma Yusuf bekin diri sama ke orang Masir, andia ko dong sonde kanal sang dia. Ais dia batanya deng kasar sang dong bilang, "Bosong ni dari mana?" Ju dong manyao bilang, "Kotong ini dari Kanaan. Kotong datang ko mau minta beli makan di pak wakil." Ais Yusuf inga dia pung mimpi dolu tu. Ju dia bikin taku sang dong bilang, "Beta sonde parcaya. Pasti bosong samua ini mata-mata. Bosong datang ko mau cari tau tana Masir pung rahasia, ais bale ko sarang sang kotong, to?" Ma dong manyao bilang, "Sonde, Pa. Botong ini cuma Pa pung orang suru-suru sa. Batul-batul botong datang cuma mau beli makan sa. Botong samua ni satu bapa. Botong bukan mata-mata, Pa. Botong orang bae-bae." Ma Yusuf omong tamba karas lai bilang, "Heh, omong kosong! Jang putar bale sang beta. Memang bosong ni batul mata-mata, ma. Tantu bosong datang ko mau cari tau ini negri pung rahasia dong." Ais dong protes bilang, "Sonde, Pa. Botong ni cuma bapa pung orang suru-suru sa. Botong datang dari tana Kanaan. Botong basodara 12 orang. Botong samua satu papa. Botong pung ade bungsu ada tenga deng papa. Deng botong pung ade satu su sonde ada lai." Ais Yusuf bale manyao bilang, "Sonde, su batul apa yang beta omong tadi tu. Bosong ini memang mata-mata. Na, bosong musti kasi bukti dolo, ko beta tau bosong pung omong tadi tu memang batul ko sonde. Beta sumpa, kalo bosong pung ade bungsu itu sonde datang di sini, na bosong sonde bisa jalan kasi tenga ini negri. Jadi bosong pili satu orang ko pi ame itu ade bungsu datang di sini. Yang laen beta tahan. Beta mau lia bosong omong batul ko sonde. Kalo sonde, bosong memang batul mata-mata." Ais Yusuf suru tahan sang dong di bui 3 hari. Dia pung 3 hari ju Yusuf pi omong deng dong di bui bilang, "Beta ini satu orang yang takut sang Tuhan. Deng beta salalu iko Dia pung mau. Ko biar bosong bisa idop, beta mau lapas sang bosong. Ma ada satu sarat. Kalo bosong omong jujur na, bosong musti kasi tunju bukti sang beta. Dia pung jalan bagini. Beta tahan satu orang dalam bui. Yang laen pulang ko bawa makanan kasi bosong pung kelu. Te dong ada tunggu bosong pulang bawa makanan. Abis, bosong bawa datang bosong pung ade tu, ko jadi bukti bilang bosong orang jujur. Ko biar beta jang kasi hukum mati sang bosong." Dengar bagitu ju dong satuju. Ais dong satu baomong deng satu bilang, "Nah, sakarang kotong kana balas dari kotong pung dosa tempo hari yang kotong su bekin di kotong pung ade tu. Kotong su lia dia sangsara sakali sampe dia minta tolong, ma kotong sonde toe sang dia. Andia ko sakarang kotong sangsara bagini." Ju Ruben kasi ingat sang dong bilang, "We, ade-ade dong! Dulu beta su larang sang bosong ko jang bekin apa-apa sang itu ana to? Ma bosong sonde nodek beta pung omong tu. Andia ko sakarang kotong pikul Yusuf pung dara suda ma." Dong baomong bagitu, ma dong sonde tau bilang Yusuf ju mangarti dong pung bahasa. Tagal waktu Yusuf baomong deng dong, dia pake bahasa Masir, ais jubir salin pi dalam bahasa Ibrani. Dengar dong baomong bagitu ju, Yusuf bangun kasi tenga dong, ko dia pi manangis sandiri di tampa laen. Waktu dia su manangis abis, ju dia kambali pi sang dong. Ais dia suru orang ika ame sang Simeon di dia pung sodara dong pung muka. Yusuf pung kaka dong pulang pi Kanaan. Kejadian 42 ayat 25. Ais itu Yusuf parenta dia pung pagawe dong, ko isi padi di dia pung kaka dong pung karong-karong. Deng kasi maso kambali satu-satu pung doi di dong pung mulu karong. Dia ju suru kasi sang dong bakal. Tarus, itu pagawe dong bekin iko Yusuf pung parenta. Ais itu, Yusuf pung kaka dong mua ame itu karong padi dong di dong pung keledai. Ais ju dong bangun pulang. Di tenga jalan dong barenti capek. Ju satu dari dong buka dia pung tali karong, ko mau kasi makan dia pung keledai. Ma dia lia dia pung doi ada di atas itu padi. Dia takuju mamati. Tarus dia bataria dia pung kaka dong bilang, "Awe, bosong mari lia ini dolo! Te kotong su paya ini ma. Dong su kasi pulang beta pung doi di beta pung karong." Lia bagitu ju dong ilang kira ko dong taku mamati. Ais dong baomong bilang, "Tuhan Allah su bikin apa sang kotong ini lai?" Ais dong jalan tarus. Sampe di Kanaan ju dong carita sang dong pung papa, samua yang su kana deng dong. Dong kasi tau bilang, "Papa e, itu raja Masir pung tangan kanan tu talalu sakali e. Dia pung omong sa kasar mamati. Dia tudu sang botong bilang, botong pi mata-mata dia pung negri. Ma botong manyao bilang, 'Sonde, botong omong jujur sa. Botong ni bukan mata-mata. Botong orang bae-bae. Botong samua basodara 12 orang. Botong satu papa. Cuma satu su mati, deng yang bungsu ada tenga deng papa di Kanaan.' Ais itu pak bilang, 'Beta mo coba, bosong ini jujur ko sonde. Bosong satu musti tenga di sini. Yang laen pulang bawa padi kasi bosong pung kelu, ko biar dong jang mati lapar. Bosong musti bawa datang bosong pung ade dolo. Deng bagitu baru beta tau bosong ini bukan mata-mata, ma bosong memang orang jujur. Tarus beta bisa kasi lapas bosong pung sodara yang beta su tahan tu. Deng beta kasi los, ko bosong bole pi mana sa di ini negri.'" Carita abis ju dong mulai bongkar dong pung isi karong dong. Takuju dong dapa lia satu-satu pung doi masi ada di dong pung karong. Lia bagitu ju Yakob deng dia pung ana samua taku mamati. Ais itu Yakob omong deng dong bilang, "Bosong ini su bekin ilang beta pung ana-ana dong. Yusuf sonde ada lai. Abis Simeon ju bagitu. Sakarang ju bosong mau ame bawa Benyamin lai. Bosong ni batul-batul mau bikin sangsara sang beta sa." Ju Ruben omong deng dia pung papa bilang, "Papa e, sarakan Benyamin sang beta suda. Beta yang tanggung jawab. Beta janji nanti beta kasi pulang dia di papa. Ma kalo sonde na, biar papa bunu beta pung ana laki-laki dua orang tu." Ma Yakob omong bale bilang, "Sonde bisa. Bosong sonde bole bawa sang Benyamin. Te dia pung kaka Yusuf tu su mati. Sakarang tenga dia sandiri sa. Kalo dia ju calaka di tenga jalan, bosong bekin tamba susa di beta pung kapala, sampe beta maso kubur." Yusuf pung kaka-kaka kambali pi Masir bawa dong pung ade Benyamin. Kejadian 43 ayat 1. Itu waktu, musim lapar di Kanaan tamba hebat lai. Yakob pung kelu dong su bekin abis itu makanan yang tempo hari dia pung ana-ana dong bawa dari Masir. Ais dia kasi tau sang dong bilang, "Ana-ana dong e, lebe bae bosong kambali pi Masir ko beli lai kasi kotong padi dolo." Ma Yahuda manyao bilang, "Papa, tempo hari itu raja Masir pung tangan kanan su kasi inga karas sang botong bilang, botong sonde bole kasi tunju muka sang dia, kalo botong sonde bawa papa pung ana bungsu Benyamin tu. Jadi papa musti kasi los sang adi Benyamin ko iko sang botong dolo, baru botong mau pi beli makanan kasi papa. Ma kalo papa sonde kasi sang Benyamin pi na, botong ju sonde akan pi. Te itu orang Masir su omong bagitu na." Ju Yakob togor sang dong bilang, "Akurang ko bosong su kasi tau itu orang bilang bosong pung adi masi satu lai? Bosong cari-cari ko bekin susa sang beta sa." Ais dong kokoe bilang, "Papa e, itu orang maen batanya tarus ko mau cari tau kotong deng kotong pung kelu samua na. Dia batanya bilang, 'Karmana? Bosong pung papa masi idop ko? Bosong masi ada ade laki-laki laen lai ko?' Abis botong mau bilang apa lai? Terpaksa botong omong jujur sa. Ko sapa pi tau bilang dia mau suru botong bawa botong pung ade pi sana?" Ju Yahuda omong tamba lai bilang, "Papa, kasi los itu ana pi deng botong suda. Beta janji kalo jadi apa-apa sang dia na, biar beta yang tanggong ganti dia. Kalo beta sonde bawa pulang sang dia idop-idop kasi papa na, biar papa mua itu sala sang beta sampe mati. Jadi papa kasi los itu ana suda, te botong su mo jalan ni. Lebe bae botong pi capat-capat, ko jang ada yang mati lapar. Coba kalo botong sonde tunggu bagini lama na, tantu botong su pulang bale dua kali." Ais ju dong pung papa bilang, "Kalo bagitu, bosong bekin bagini sa. Pi ame kotong pung hasil tana yang paling bae, andia madu, bumbu-bumbu, dara kayu wangi, salap obat, kanari deng kacang yang laen dong. Ais bawa kasi itu raja Masir pung tangan kanan, ko bilang ini kotong pung ole-ole. Bosong ju bawa doi dua kali lipat, tagal bosong musti kasi pulang doi yang bosong dapat di bosong pung karong tempo hari tu. Mangkali itu orang dong yang bekin tasala. Bosong ju bawa bosong pung ade, ma capat bale. Beta doa-doa ko Tuhan Allah yang pung kuasa hebat bekin raja Masir pung tangan kanan tu ko dia rasa kasian sang bosong, sampe dia mau kasi pulang Benyamin deng Simeon sang bosong, ko bosong samua pulang sama-sama. Ma kalo beta pung ana dong musti ilang, biar beta piko itu susa tarus sa." Ais itu, dong pi kumpul ame itu ole-ole dong, deng itu doi ko bawa pi Masir. Dong ju bawa sang Benyamin. Sampe sana ju, dong pi mangada sang Yusuf. Waktu Yusuf lia Benyamin deng dia pung kaka dong, dia suru dia pung kapala urusan bilang, "We, bawa ini orang dong pi beta pung ruma. Ais pi horo sapi satu ko bamasa ena-ena. Te nanti dong makan siang deng beta." Ais itu kapala urusan bekin iko Yusuf pung parenta. Ju dia antar bawa sang dong pi Yusuf pung ruma. Waktu dong bajalan pi Yusuf pung ruma, dia pung kaka-kaka dong taku mamati. Di tenga jalan dong baomong bilang, "We, akurang ko dia suru bawa sang kotong di sini? Jangan-jangan dia mo bekin susa sang kotong tagal itu doi yang dong su kasi kambali di kotong pung karong tempo hari tu. Dong sangaja antar kotong di sini ko takuju sa dong tangkap sang kotong ko bekin jadi dia pung hamba. Abis ju dong rampas ame kotong pung keledai samua." Andia ko waktu dong su deka-deka Yusuf pung ruma ju, dong omong deng itu kapala urusan bilang, "Pa, botong minta maaf, te tempo hari botong su parna datang beli makanan di sini. Ais waktu botong pulang kampong, botong barenti di jalan ko mo tidor. Tarus botong buka karong ko mo kasi makan binatang dong. Tau-tau te botong dapa kambali satu-satu pung doi beli padi tu di dalam karong. Botong sonde tau sapa yang taro di situ. Ma sakarang botong su bawa pulang itu doi dong samua. Jadi pa jang mara o. Biar pa tau, sakarang botong ju ada bawa doi laen lai, ko mo beli makanan baru." Ais itu kapala urusan manyao bilang, "Bosong tanang sa, sonde usa takut. Mangkali bosong pung Tuhan tu yang kasi berkat sang bosong dalam itu karong dong. Tempo hari, beta su tarima bosong pung doi samua ma. Bosong sonde ada utang lai." Ais ju dia lapas kasi kaluar sang Simeon pi sang dong. Tarus dong samua maso pi dalam Yusuf pung ruma. Ais itu kapala urusan kasi aer ko dong cuci kasi barisi dong pung kaki. Dia ju kasi makan dong pung keledai dong. Ais dia kasi tau bilang, "Nanti bosong makan siang sama-sama deng bos." Waktu dong masi tunggu-tunggu Yusuf pung datang, dong ator memang dong pung ole-ole. Bagitu Yusuf sampe ju, dong samua tikam lutut di dia pung muka. Abis, dong sorong dong pung ole-ole dong kasi sang dia. Ais Yusuf tanya sang dong bilang, "Karmana? Bosong samua bae-bae ko? Karmana deng bosong pung papa yang su tua tu? Dia ju bae-bae ko?" Dong manyao bilang, "Pa pung hamba tua yang botong pung papa barana, ada bae-bae, Pa." Ju dong tondo ko kasi hormat lai sang dia. Ais itu, Yusuf buang mata kuliling sampe dia dapa lia dia pung ade Benyamin. Ju dia bilang, "Oo, andia ni bosong pung ade bungsu yang bosong su carita tempo hari tu ko?" Ais dia omong deng Benyamin bilang, "Ana e, beta doa-doa ko Tuhan Allah kasi berkat bam-banya sang lu." Lia sang Benyamin tu, Yusuf pung rindu su mo tapo'a kaluar. Te dia sayang mau mati dia pung adi tu na. Dia su sonde bisa tahan dia pung hati lai. Ju dia capat-capat kasi tenga sang dong ko maso pi dia pung kamar. Ais dia manangis maskakeduk di situ. Manangis abis ju, dia pi cuci muka. Dia bekin tanáng dia pung hati, ais dia kaluar pi katumu sang dong. Ju dia suru dia pung pambantu dong pi ator meja. Ais dong taro kasi Yusuf makan di meja sandiri. Dia pung kaka-adi dong makan di meja laen. Dia pung staf orang Masir dong ju makan di dong pung meja sandiri. Tagal orang Masir dong rasa noju dudu makan bacampor deng orang Ibrani. Itu kapala urusan su ator ko Yusuf pung kaka-adi dong dudu bamangada deng Yusuf. Dia ator sang dong satu-satu dudu iko dong pung umor, mulai dari yang paling kaka sampe yang paling adik. Waktu dong lia cara ator dudu bagitu, dong heran. Ais Yusuf ator ko pambantu dong ame kasi dong pung kaka-ade dong makanan dari dia pung meja sandiri. Dong samua tarima sama banya. Ma dong taro kasi Benyamin pung lebe banya lima kali dari dia pung kaka dong. Ais ju dong samua makan minum sampe takinyang-kinyang. Yusuf pung mok perak ilang. Kejadian 44. Dong makan abis ju, Yusuf bakusu-kusu deng dia pung kapala urusan bilang, "Weh, lu pi isi ini orang dong pung karong satu-satu deng padi sampe ponu. Ais lu taro ulang dong pung doi pi dalam dong satu-satu pung karong. Ais lu ame beta pung mok perak, ko taro pi di itu ana bungsu pung karong." Ju dia pi bekin iko Yusuf pung parenta tu. Dia pung beso papagi buta, ju Yusuf lapás sang dong ko pulang bawa makanan deng dong pung keledai. Dong balóm jalan talalu jao dari kota, ju Yusuf kasi tau dia pung kapala urusan bilang, "Lu pi buru iko itu orang dong capat-capat. Kalo su katumu sang dong, lu bilang bagini, 'Akurang ko bosong pung hati culas deng bapatua, ko bosong balas dia pung bae deng jahat bagini? Karmana ko bosong sampe hati mancuri bawa bos pung mok perak? Bosong sonde tau ko? Itu bukan bos pung mok minum sa. Dia ju pake itu mok ko cari tau orang pung nasib. Itu mok ilmu na. Bosong pung bekin ni memang su talalu jahat.'" Ais ju itu kapala urusan pi buru sang dong sampe dapat. Ju dia kasi tau sang dong iko Yusuf pung omong tadi tu. Ais dong protes bilang, "Pak pung maksud karmana ini? Botong sumpa, botong sonde mungkin bekin jahat bagitu. Pak sandiri su tau to? Itu doi-doi dalam botong pung karong tempo hari tu, botong su kasi kambali sang pak to? Jadi karmana ko botong bisa mancuri bos pung mas ko perak dari dia pung ruma? Sonde mungkin. Pak pareksa sa. Dapa itu barang di sapa pung karong, hukum mati sang dia suda. Deng biar botong yang laen ni jadi bos pung kuli sa." Ais itu kapala urusan bilang, "Sonde. Bagini sa. Kalo dapa itu mok di sapa, na dia jadi beta pung kuli. Yang laen bole pulang." Ju dong kasi turun capat-capat itu karong dong. Tarús dong buka memang. Ais itu kapala urusan pareksa alus-alus itu karong dong satu-satu, mulai dari yang paling kaka pung karong sampe yang paling kici. Ju dia katumu itu mok perak di Benyamin pung karong. Lia bagitu ju, Benyamin pung kaka dong pung hati ancor-ancor. Ais dong kasi nae kambali itu karong dong di atas keledai, ju dong bale pi kota. Waktu dong sampe di Yusuf pung ruma, te dia masi ada di situ. Ju dong tikang lutut di dia pung muka. Ju Yusuf masparak sang dong bilang, "He, akurang ko bosong bekin bagini sang beta? Bosong sonde tau bilang orang bésar ke beta ni bisa pake ilmu ko cari tau orang pung rahasia?" Ais Yahuda manyao bilang, "Awi, Tuhan Allah su kasi talanjang botong pung sala dong. Ais botong mau bilang apa lai, pak? Botong mau bela diri karmana lai? Kalo pak mau tahan sang botong pung ade bungsu ini, na lebe bae pak tahan botong samua. Ame botong samua jadi pak pung kuli sa." Ma Yusuf manyao bilang, "Sonde. Dapa itu mok di sapa, na dia itu yang jadi beta pung kuli. Bosong yang laen dong bebas. Pulang pi bosong pung papa suda." Yahuda minta ko dia ganti sang Benyamin. Kejadian 44 ayat 18. Ais itu, Yahuda pi deka-deka sang Yusuf ju omong bilang, "Pak wakil, beta tau pak pung kuasa sama ke raja sandiri. Tagal itu, jang mara sang beta dolo. Te beta parmisi minta baomong sadiki deng Pak. Kamaren Pak su tanya sang botong bilang, 'Bosong pung papa deng ade yang satu masi ada ko?' Ais botong manyao bilang, 'Botong pung papa su tua, deng ju ada botong pung ade bungsu satu. Waktu barana sang dia, papa su tua. Itu ade bungsu pung kaka barana ada satu, ma dia su sonde ada lai. Dong dua pung mama su mati. Jadi sakarang tenga ade bungsu sandiri sa. Andia ko botong pung papa sayang mamati sang dia.' Ais Pak suru botong bawa datang botong pung adi tu, ko Pak bisa lia sang dia. Ju botong manyao bilang, 'Itu ana sonde bisa kasi tenga dia pung papa. Kalo dia kasi tenga na, botong pung papa su mati andia tu.' Tarus Pak manyao bilang, 'Kalo bosong sonde bawa sang bosong pung ade tu na, bosong sonde bisa lia beta pung muka lai.' Abis ju botong pulang. Sampe di papa ju botong kasi tau Pak pung omong samua tu. Lama-lama ju botong pung makanan su abis. Ais papa suru botong datang ulang di Masir ko beli makanan lai. Ma botong balas bilang, 'Papa e, botong sonde bisa pi sana lai. Te raja pung tangan kanan tu su bilang, kalo botong sonde bawa botong pung ade bungsu na, botong sonde bisa lia dia pung muka. Jadi botong pung ade bungsu musti iko dolo, baru botong jalan.' Ais itu, botong pung papa omong lai bilang, 'Bosong su tau to? Beta pung bini Rahel tu pung ana cuma dua sa. Ana yang partama su sonde ada lai. Pasti binatang utan su kodo ame sang dia. Andia ko sampe sakarang, beta sonde dapa lia sang dia lai. Kalo bosong ame ini ana bungsu dari beta lai, tarus dia kana calaka na, bosong bekin tamba susa beta yang su tua ni, ko beta mati memang.' Andia Pak Wakil, kalo beta kambali pi papa deng sonde bawa ini ade bungsu, pasti botong pung papa su mati andia tu. Ko dia pung jiwa taika deng itu ana na. Deng dia su talalu tua sampe kalo botong bekin tamba susa sang dia, pasti dia mati. Tamba lai, beta su bajanji deng papa bilang, beta yang jamin itu anak. Beta bajanji sang papa, kalo beta sonde bawa bale itu ana pi dia, na biar beta tanggung itu sala sampe mati. Jadi beta minta bagini, Pak. Biar beta tenga di sini ganti dia, ko beta sa yang jadi Pak pung kuli. Biar dia pulang deng dia pung kaka-kaka dong. Kalo itu ana sonde iko na, beta ju sonde bisa pulang. Beta sonde bisa tahan lia papa pung sangsara sampe mati. Yusuf kasi kanal dia pung diri deng minta dia pung papa dong pinda pi Masir. Kejadian 45 ayat 1. Dengar bagitu ju Yusuf pung hati noe sampe sonde bisa tahan lai di dia pung pagawe dong pung muka. Andia ko dia suru dong kaluar ko dia bisa tenga sandiri deng dia pung kaka-adi dong. Deng bagitu dia bisa mangaku dia pung diri tu sapa. Ais itu pagawe dong samua kaluar, ju Yusuf manangis makarereu karas-karas, sampe orang Masir dong di luar itu kamar dapa dengar, deng orang-orang di raja pung ruma ju dapa dengar. Ais Yusuf kasi tau tarus tarang sang dia pung sodara-sodara dong bilang, "We, kaka-adi dong o! Beta ni Yusuf, bosong pung sodara. Papa memang masi idop to?" Dengar bagitu ju tarus dia pung kaka-adi dong taku mamati, sampe dong sonde bisa omong apa-apa lai. Ais ju Yusuf gape sang dong bilang, "We, mari bosong datang deka-deka di sini dolo." Ju dong pi deka deng Yusuf. Tarus dia omong ulang bilang, "Beta ni Yusuf, yang tempo hari bosong jual buang pi Masir tu. Bosong memang su jual buang sang beta, ma bosong jang taku deng jang bakanjar kasi sala satu deng satu lai. Padahal Tuhan Allah sandiri yang bawa beta datang di sini lebe dolo dari bosong. Ko deng bagitu Dia pake sang beta ko kasi salamat banya orang, ko dong jang mati lapar. Sakarang musim lapar baru jalan 2 taon ni. Masi ada sisa 5 taon lai. Itu waktu orang sonde akan bale tana, sonde batanam, deng sonde dapa hasil apa-apa. Deng ini cara yang kotong sonde mangarti ni, Tuhan Allah bawa beta lebe dolo dari bosong, ko biar ada dari bosong deng bosong pung ana upu dong yang salamat. Jadi yang batul, bukan bosong pung bekin sampe beta ada di sini, ma Tuhan Allah pung bekin. Dia yang bekin sang beta jadi raja pung tangan kanan di Masir. Ju beta jadi kapala urusan di raja pung ruma jabatan. Sonde ada orang laen yang lebe besar dari beta. Nah, sakarang, bosong pulang capat suda, ko kasi tau beta pung omong sang papa bilang bagini, 'Papa pung ana Yusuf tu masi idop. Dia su jadi orang besar di negri Masir. Dia ju minta papa pi di Masir capat-capat. Nanti papa bole tenga di daera Gosen dekat deng dia. Itu tampa bae deng luas. Jadi papa bisa piara papa pung domba-domba, kambing-kambing, sapi-sapi samua. Ais dia ju minta ko papa datang deng ana upu, deng isi ruma, deng dong pung pusaka samua, ko tenga tarus di sana. Kalo papa di Gosen na, dia bisa piara papa di sana. Te musim lapar masi 5 taon lai. Jadi dia nanti ator ko papa deng kelu dong, papa pung binatang samua sonde kurang satu apa ju." Yusuf kasi tau abis, ju dia omong lai bilang, "Sakarang bosong su lia sandiri to? Ju lu, Benyamin. Beta ni memang Yusuf. Jadi, kasi tau sang kotong pung papa bilang, beta pung kuasa di Masir ni besar sakali. Deng ju carita sang papa samua-samua yang bosong su lia. Ais itu na bosong bawa datang papa capat-capat pi sini suda." Ais dia palo dia pung adi Benyamin, ko dong dua manangis. Dia ju palo ame dia pung kaka-kaka dong, ko dia cium satu-satu. Ais itu baru dong mulai baomong deng dia. Raja Masir tarima Yusuf pung kaka adi dong. Kejadian 45 ayat 16. Ais itu waktu raja deng dia pung pagawe dong dengar Yusuf pung kaka adi dong ada datang, ju dong samua sanang. Ais ju raja baomong deng Yusuf bilang, "Yusuf e, kasi tau lu pung kaka adi dong ko dong mua ame padi di dong pung keledai ko bawa pulang pi Kanaan. Ais suru dong bawa datang lu pung papa deng kelu samua, ko dong pinda di sini suda. Nanti beta kasi dong tana yang paling bae di Masir, ko dong bisa idop di sana, deng dong makan itu tana pung hasil. Ju kasi tau dong, ko dong bawa memang barapa kareta dari sini, ko nanti dong mua ame ana-ana kici deng lu pung papa. Jang pikir itu pusaka yang dong sonde bisa angka bawa, te samua yang paling bae di Masir ni nanti dong soa." Dengar bagitu ju, Yusuf kasi sang dong barapa kareta deng bakal di jalan iko raja pung parenta. Deng dia pung kaka adi dong ju manyimpan ko pulang iko raja pung parenta. Yusuf ju kasi sang dong satu-satu pakean baru satu pasang. Ma dia kasi Benyamin doi perak 300 deng pakean baru lima pasang. Dia ju kirim kasi dia pung papa barang-barang yang paling bae dari Masir, ko mua di atas 10 keledai. Dia kasi tamba lai padi, roti, deng makanan macam-macam di atas 10 keledai laen, ko jadi bakal buat dong bale datang pi Masir. Ais itu dia kasi pulang sang dong deng kasi inga bilang, "Bosong jang bakanjar di jalan e." Yakob dengar Yusuf masi idop. Kejadian 45 ayat 25. Ais ju dong bajalan pulang pi dong pung papa di Kanaan. Sampe di sana ju dong kasi tau dong pung papa bilang, "Papa e, papa pung ana Yusuf masi idop. Dia su jadi orang besar ko parenta di Masir." Bagitu Yakob dengar ju dia tanganga bodo, deng dia sonde parcaya dong pung omong tu. Ma waktu dong su kasi tau abis Yusuf pung omong, deng dia dapa lia kareta yang Yusuf kirim ko mau mua bawa sang dia pi Masir, baru dia mulai parcaya. Tarus dia omong bilang, "Awi, beta pung ana masi idop o. Na bagitu baru beta sanang. Beta musti pi lia sang dia dolo, baru beta bisa mati deng tanang." Yakob deng dia pung kelu dong manyimpan ko mau pi Masir. Kejadian 46 ayat 1. Abis itu, Yakob manyimpan dia pung barang-barang dong, ju dong barangkat kasi tenga Kanaan. Sampe di kampong Barseba, ju dia horo binatang ko bikin korban kasi Tuhan Allah yang dari dolu dia pung papa Ishak semba tu. Ais satu malam ju dia mimpi. Di itu mimpi, dia dengar Tuhan Allah pange sang dia bilang, "Woi Yakob, Yakob, lu bangun dolo ko dengar." Ju dia manyao bilang, "Kanapa?" Ais Tuhan bilang, "Beta ini Tuhan Allah yang lu pung papa su semba dari dolu. Lu jang taku pi Masir, te Beta nanti bikin lu pung turunan jadi bangsa yang besar di sana. Beta nanti pi di Masir sama-sama deng lu. Deng nanti Beta ju bawa pulang lu pung turunan kambali pi Kanaan. Nanti waktu lu mati, lu pung ana Yusuf dapa lu pung napas." Ais itu, Yakob deng dia pung ana-ana dong kasi tenga kampung Barseba. Ju dong kasi nae sang dia deng dong pung bini ana di atas kareta-kareta yang raja Masir su kirim. Ju dong siap-siap pi Masir. Tarus dong ambe bawa dong pung pusaka samua deng dong pung binatang samua yang su jadi dong pung milik di tana Kanaan. Ais Yakob deng dia pung ana laki-laki, dia pung ana parampuan, deng dia pung cucu cece dong samua jalan pi Masir. Yakob pung kelu yang iko pi Masir. Kejadian 46 ayat 8. Yakob pung kelu yang iko pinda pi Masir andia, Ruben ana partama. Dia pung ana-ana dong andia Henok, Palu, Hesron, deng Karmi. Simeon deng dia pung ana-ana, andia Yemuel, Yamin, Ohad, Yakin, deng Sohar. Deng Saul ju, dia pung ana dari bini orang Kanaan. Lewi deng dia pung ana-ana, andia Gerson, Kehat, deng Merari. Yehuda deng dia pung ana-ana, andia Sela, Peres, deng Sera. Yehuda pung ana laen, Er deng Onan, su mati di Kanaan. Dia ju bawa Peres pung ana-ana, andia Hesron deng Hamul. Isaskar deng dia pung ana-ana, andia Tola, Pua, Ayub, deng Simron. Sebulon deng dia pung ana-ana, andia Sered, Elon, deng Yahlel. Dong samua tu, Yakob deng dia pung bini Lea pung ana-barana, waktu dong tenga di Mesopotamia. Ada lai dong pung ana parampuan, nama Dina. Jadi Yakob deng Lea pung turunan samua ada 33 orang. Tarus, ada dia pung ana-ana dari bini laen, andia Gad deng dia pung ana-ana Sifion, Hagi, Suni, Esbon, Eri, Arodi, deng Areli. Aser deng dia pung ana-ana, andia Yimna, Yiswa, Yiswi, Beria, deng dong pung sodara parampuan, nama Sera. Ada ju Beria pung ana-ana, Heber deng Malkiel. Dong samua tu ada 16 orang, andia Yakob deng dia pung bini Silpa pung ana-upu. Silpa tu, andia babu yang Laban kasi sang dia pung ana parampuan Lea, Yakob pung bini tua tu. Tarus ada lai Yakob pung bini laen, nama Rahel. Dia barana dua ana, andia Yusuf deng Benyamin. Itu waktu Yusuf su kawin deng Asnat di Masir. Dia pung papa mantu tu, kapala agama di kota On. Dia pung nama Potifera. Ais Yusuf deng Asnat pung ana-ana, andia Efraim deng Manase. Benyamin ju iko pi Masir dengan dia pung ana-ana, andia Bela, Beker, Asibel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim, deng Ared. Ais Yakob deng dia pung bini Rahel pung turunan tu ada 14 orang. Abis tu masi ada Yakob pung bini satu lai, nama Bilha. Dong pung ana, andia Dan deng Naftali. Dan pung ana, nama Husim. Naftali deng dia pung ana-ana, andia Yasel, Guni, Yeser, deng Silem. Yakob deng dia pung bini Bilha pung turunan tu ada tuju orang. Bilha tu, andia Rahel pung babu yang dia dapa dari dia pung papa Laban. Jadi Yakob pung turunan samua yang pi di Masir ada 66 orang. Balom maso dia pung ana mantu dong. Tamba deng Yusuf pung ana-ana yang lahir di Masir dua orang. Jadi Yakob deng dia pung kelu yang tenga di Masir, samua ada 70 orang. Yakob katumu lai deng dia pung ana Yusuf. Kejadian 46 ayat 28. Waktu dong su amper deka Masir, Yakob suru dia pung ana Yehuda jalan lebe dolu ko pi pange sang Yusuf datang katumu deng dia pung papa di Gosen. Waktu dong su sampe di Gosen, ju Yusuf nae pi dia pung kareta ko pi katumu deng dia pung papa di situ. Waktu dong bakatumu, ju Yusuf palo dia pung papa, ju manangis lama sakali. Ais Yakob omong deng Yusuf bilang, "Ana Yusuf e! Sakarang beta sandiri su lia sang lu, deng beta su tau lu masi idop. Andia, biar beta mati sakarang ju bae." Ais ju Yusuf kasi tau sang dia pung kaka-adi dong samua bilang, "Beta musti pi kasi tau sang raja, bilang beta pung kelu dong su datang dari Kanaan. Ju nanti beta kasi tau bilang, bosong ni orang yang piara domba deng sapi. Andia ko bosong ju ada bawa bosong pung binatang-binatang deng pusaka-pusaka dong dari Kanaan. Kalo nanti raja pange bosong, deng dia tanya bosong biasa karja apa, na, bosong manyao suda sang dia bilang, bosong samua ni tukang piara binatang dari kici-kici, sama ke bosong pung nene-moyang dong. Deng bagitu, nanti dia suru bosong tenga di daera Gosen." Yusuf kasi tau bagitu, tagal orang Masir dong rasa noju kalo dong tenga bakumpul deng gambala-gambala dong. Raja kasi tana sang Yusuf pung kelu. Kejadian 47 ayat 1. Abis ju Yusuf deng dia pung sodara lima orang pi mangada sang raja. Yusuf kasi tau bilang, "Tuan raja, beta pung papa deng beta pung kaka-adi dong su datang dari Kanaan. Dong datang deng dong pung kambing-domba, dong pung sapi-sapi, deng dong pung barang-barang samua. Sakarang dong samua su ada di daera Gosen." Dari dia pung sodara-sodara dong, Yusuf ju kasi kanal lima orang sang itu raja. Ais raja tanya bilang, "Bosong pung karja apa?" Ju dong manyao sang raja bilang, "Botong ni gambala, sama ke botong pung nene-moyang. Sakarang ni di tana Kanaan ada musim karing yang hebat sakali, sampe sonde ada makanan deng rumput lai. Andia ko botong datang di ini negri ko tenga tahan. Botong ju ada bawa botong pung binatang dong. Na, sakarang botong minta isin sang papa raja, ko botong tenga di daera Gosen, ko piara botong pung binatang dong di situ." Ais ju raja kasi tau dia pung mau sang Yusuf bilang, "Sakarang lu pung papa deng kaka-adi dong su ada di sini. Jadi dong bole bekin ini negri sama ke dong pung negri sandiri. Yang beta tau, daera Gosen tu daera yang paling bae di ini negri. Jadi lebe bae dong tenga di situ sa. Deng kalo dari dong ada yang tau urus binatang deng bae, biar ko dong ju urus beta pung di situ." Abis ju Yusuf kasi kanal dia pung papa sang raja. Ju Yakob sambayang minta ko Tuhan Allah kasi berkat sang itu raja. Ju raja tanya sang Yakob bilang, "Papa su umur barapa?" Yakob manyao bilang, "Beta su idop 130 taon, ma beta sonde tatap di satu tampa. Beta pung nene-moyang dong ju bagitu. Kalo banding deng dong, na beta pung umur memang lebe pende, ma ponu deng sangsara." Ais Yakob minta parmisi sang raja. Ma dia bolom jalan, dia minta Tuhan kasi berkat lai sang raja. Ais Yusuf iko raja pung omong, tarus dia tunju tampa kasi sang dong di daera Gosen. Itu tampa talalu bagus. Nanti dong kasi nama itu tampa Rameses. Ais ju Yusuf pung papa deng dia pung kaka-adi dong tenga tarus di situ. Ais Yusuf ju sadia makanan ko kasi dia pung papa, dia pung kaka-adi dong, deng dong pung bini-ana dong samua. Dari yang paling besar sampe yang paling kici. Musim lapar di tana Masir. Kejadian 47 ayat 13. Itu waktu musim lapar talalu hebat sakali, sampe di mana-mana sonde ada makanan lai. Dari Masir sampe Kanaan, orang dong samua su suak. Dong sonde bisa bekin apa-apa lai, tagal dong su lapar mamati. Ais orang datang dari samua tampa di Masir deng samua tampa di Kanaan, ko beli makan di Yusuf. Ju dia kumpul itu doi samua, ko pi simpan di raja pung ruma. Itu waktu, orang Masir deng orang Kanaan dong pung doi su abis. Andia dong sonde bisa beli makanan lai. Ais ju dong datang mangada sang Yusuf ko minta bilang, "Bapa wakil e, kasi botong makan dolo, ko botong jang mati lapar, te botong pung doi su abis na." Ais Yusuf manyao bilang, "Kalo memang bosong pung doi sonde ada lai na, bekin bagini. Kasi sa bosong pung binatang ko beta tukar deng makanan." Ais ju dong kasi dong pung binatang sang Yusuf ko tukar deng makanan. Andia dong pung kuda, dong pung domba, dong pung kambing, dong pung sapi, deng dong pung keledai. Tagal itu taon Yusuf su janji bagitu. Bale taon, dong datang lai di Yusuf bilang, "Papa wakil e, botong omong jujur sa. Botong pung doi deng botong pung binatang, papa su tukar ame samua. Sakarang sonde ada apa-apa lai. Tenga botong pung diri deng botong pung tana sa. Jang kasi biar botong mati. Kalo botong mati na, sapa yang urus itu tana dong? Lebe bae papa wakil ame botong jadi papa pung kuli, deng papa ju ame botong pung tana ko jadi papa pung. Tarus, papa kasi bibit ko botong tanam kasi papa. Ais botong pung cape deng botong pung tana tu, papa ganti deng makanan sa. Asal botong jang mati." Tagal musim lapar tamba hebat, andia ko samua orang Masir jual buang dong pung tana. Ju Yusuf beli ame samua tana di Masir, ko jadi raja pung pusaka. Deng bagitu, andia samua rakyat Masir jadi raja pung kuli. Ma dari samua, Yusuf sonde beli kapala agama dong pung tana, tagal raja kasi sang dong makanan tarus. Andia ko dong sonde parlu jual dong pung tana. Itu waktu ju Yusuf omong deng rakyat dong bilang, "Na, sakarang bosong su jadi raja pung kuli. Bosong pung tana samua ju, beta su beli kasi raja. Jadi bosong ame ini bibit-bibit dong ko pi tanam di itu tana-tana dong suda. Ais nanti waktu koru na, bosong bagi lima. Satu bagian bawa kasi raja, sisa ampa bagian bosong pake bikin bibit, deng saparo bosong deng bosong pung kelu dong makan." Ais ju dong manyao bilang, "Pak su kasi salamat sang botong, tagal itu botong minta tarima kasi. Botong mau jadi tuan raja pung kuli sa." Ais Yusuf bekin itu atoran jadi adat di negri Masir. Andia dari samua padi yang rakyat dong su koru, dong bagi lima. Satu bagian dong kasi sang raja. Ampa bagian dong pake sandiri. Cuma kapala agama dong pung tana, raja sonde beli. Itu adat dong masi pake tarus. Yusuf bajanji dia kasi kubur Yakob di dong pung nene-moyang pung tampa kubur. Kejadian 47 ayat 27. Mulai itu waktu ju, orang Israel dong tenga tarus di Masir, di daera Gosen. Dong jadi orang kaya, deng dong pung turunan ju tamba banya. Di Masir, Yakob masi idop lai 17 taon, sampe dia pung umur samua jadi 147 taon. Ais waktu dia pung hari mati su deka-deka, ju dia pange sang Yusuf ko kasi tau bilang, "Ana Usu e, beta rasa-rasa sonde lama lai te Tuhan Allah su pange pulang sang beta. Jadi beta minta, kalo lu sayang sang beta, lu sumpa ko lu jang kubur beta di tana Masir ni. Lu musti bawa pulang beta pung mayat pi kotong pung nene-moyang dong pung tampa kubur, ko lu kubur beta di situ. Itu papa pung mau." Ju Yusuf manyao bilang, "Bae papa, kalo papa su mau bagitu na, beta iko sa." Tarus Yakob omong bilang, "Na kalo bagitu, sakarang lu sumpa dolo, ko bilang lu iko papa pung mau." Ais ju Yusuf sumpa iko Yakob pung omong tu. Tarus Yakob tikang lutut di atas koi, ko sambayang minta trima kasi sang Tuhan Allah. Yakob minta berkat kasi sang Yusuf pung ana, Efraim deng Manase. Kejadian 48 ayat 1. Sonde lama lai, ju orang datang kasi tau sang Yusuf bilang dia pung papa su saki banya. Jadi dia bawa ame dia pung ana dua, andia Manase deng Efraim, ko pi lia sang dong pung ba'i Yakob. Waktu Yakob dengar Yusuf dong su datang, ju dia paksa diri ko dudu di koi. Ju dia kasi tau sang Yusuf bilang, "Ana Usu e, Tuhan Allah yang Dia pung kuasa hebat sakali tu, tempo hari Dia su kasi tunju diri sang beta di kampong Lus di tana Kanaan. Di situ Dia janji sang beta. Dia omong bilang, 'Nanti Beta kasi lu pung ana-upu tamba banya, ko lu pung turunan jadi bangsa yang besar. Nanti Beta ju kasi ini negri pi di lu pung turunan dong, ko jadi dong pung pusaka sampe kiamat.' Na, sakarang lu pung ana Efraim deng Manase tu, dong pung hak bagini. Beta datang di Masir, te dong dua su ada. Biar bagitu ju, sakarang beta su anggap dong dua sama ke beta pung ana sandiri, ke Ruben deng Simeon. Ma nanti kalo lu dapa ana lai, na, itu lu pung ana sa. Beta sonde anggap dong beta pung ana. Jadi biar nanti dong tarima dong pung pusaka dari dong pung kaka Efraim deng Manase sa. Beta bekin bagitu ko inga lu pung mama Rahel. Waktu botong kambali dari Mesopotamia pi Kanaan, te lu pung mama mati barana di tenga jalan, deka deng kampong Efrata di tana Kanaan. Itu waktu beta pung hati susa mamati. Ju beta kubur sang dia di pinggir jalan yang mau pi kampong Efrata tu. Itu kampong sakarang dong kasi nama Betlehem." Yakob omong abis, ju dia angka muka, ju dia lia Yusuf pung ana-ana di situ. Ais ju dia tanya sang Yusuf bilang, "We, ini sapa pung ana-ana dong ni?" Tarus Yusuf manyao bilang, "Ini dia ni, ana-ana yang Tuhan Allah kasi sang beta di Masir ni." Ais ju Yakob omong bilang, "Kalo bagitu na, lu bawa dong deka-deka sang beta, ko beta sambayang minta Tuhan Allah kasi berkat sang dong." Yakob su tua, deng dia pung mata su kabur. Andia ko dia sonde bisa lia babae lai. Tarus Yusuf bawa dia pung ana-ana tu pi deka-deka sang Yakob, ko dia palo ciom sang dong. Ais ju dia omong deng Yusuf bilang, "Bagini lama beta pikir sa, beta sonde mungkin katumu deng lu lai. Ma sakarang Tuhan Allah su bekin lebe lai, sampe beta ju masi bisa lia lu pung ana-ana dong." Ais ju Yusuf kasi ondor dia pung ana dong dari Yakob, ju dia tikam lutut deng muka sampe di tana di dia pung papa pung muka. Ais ju Yusuf bangon, tarus dia ame dia pung ana dong, ko kasi badiri deka-deka deng dia pung papa. Dia taro ana nomor satu Manase di Yakob pung sabla kanan, deng ana nomor dua Efraim di Yakob pung sabla kiri. Ma waktu Yakob mo taro tangan ko minta berkat kasi sang dong dua, dia kasi pinda dia pung tangan kanan ko taro pi atas adi Efraim pung kapala, deng dia taro tangan kiri pi atas kaka Manase pung kapala. Tarus dia sambayang minta Tuhan Allah kasi berkat sang Yusuf bilang, "Lu pung ba'i Ishak pung bapa Abraham, deng lu pung ba'i Ishak sandiri tu, dong dua iko tarus sang Tuhan Allah pung mau. Tuhan Allah ju su piara sang beta dari muda sampe sakarang. Dia su kasi lolos sang beta dari samua macam calaka. Jadi beta ju minta ko Dia kasi berkat sang ini ana-ana dong deng dong pung turunan. Ju, kalo dong sambayang sang Tuhan Allah, dong sonde lupa subu ba'i Abraham, ba'i Ishak, deng beta pung nama. Ko biar dong pung turunan tamba banya, ko jadi bangsa yang besar di ini dunya." Ma waktu Yusuf lia dia pung papa ada taro dia pung tangan kanan di adi Efraim pung kapala, ju dia pegang ame dia pung papa pung tangan tu, ko kasi pinda di kaka Manase pung kapala. Dia kasi tau dia pung papa bilang, "Papa e, jang bekin bagitu. Te dia tu adi Efraim. Dia bukan ana nomor satu. Papa musti taro papa pung tangan kanan di atas kaka Manase pung kapala. Ko itu ana nomor satu pung hak." Ma dia pung papa Yakob sonde mau. Ju dia bilang, "Ana e, beta memang tau. Te nanti Manase jadi hebat, deng dia pung turunan tamba banya sampe jadi bangsa yang besar. Ma dia pung adi Efraim tu nanti lebe hebat dari dia. Deng dia pung turunan tu nanti talalu banya sampe dong jadi banya bangsa yang hebat." Ais ju dia kasi tau sang itu ana dua bilang, "Nanti kalo orang Israel minta Tuhan Allah kasi berkat sang orang, dong ju subu bosong dua pung nama. Nanti dong minta bilang, 'Moga-moga Tuhan Allah kasi berkat sang lu, sama ke Dia kasi berkat sang Efraim deng Manase.'" Deng bagitu, Yakob ju subu adi Efraim pung nama lebe dolu dari kaka Manase pung nama. Ais ju Yakob kasi tau sang Yusuf bilang, "Ana e, sonde lama lai, te beta su mati. Ma nanti Tuhan Allah tolong sang bosong, ju Dia bawa bale sang bosong pi di bosong pung nene moyang dong pung negri. Ma sakarang beta kasi sang lu lebe dari beta kasi sang lu pung kaka-adi dong. Te beta kasi tamba sang lu gunung di tana Kanaan yang dolu beta ame dari orang Amori, waktu beta baparang deng dong." Yakob omong dia pung ana satu-satu pung sifat deng berkat. Kejadian 49 ayat 1. Ais itu, Yakob suru pange dia pung ana-ana dong samua. Dia kasi tau bilang, "Ana dong e, mari ko bosong bakumpul deka-deka deng beta di sini dolo. Beta mau kasi tau sang bosong satu-satu pung jalan idop di balakang hari." Ais Yakob mulai kasi tau memang dia pung ana-ana dong bilang, "Bagini, Yakob pung ana dong, mari bosong badiri kuliling sang beta. Dengar bosong pung papa Israel ini mau omong. Ruben, lu ini beta pung ana paling tua. Lu ini beta pung tongkat deng beta pung tangan kanan. Tagal lu, samua orang dong hormat sang beta. Ma lu pung hati gampang tagoyang, sonde tau lu pung mau yang mana. Takuju sa, lu su pi tidor deng beta pung bini Bilha, ko bekin kamomos lu pung papa pung koi. Andia ko lu pung pangkat kaka jato memang. Simeon deng Lewi, bosong dua satu merek. Bosong dua gampang sakali maen angka kalewang ko bikin orang dong sangsara. Bosong pung sanang, andia potong bikin putus sapi pung urat kaki, sampe dong taputar stenga mati di tampa sa. Deng bosong pung jahat lai, andia bosong makan gigi, baru bosong bunu orang. Andia ko beta sonde mau toe bosong pung omong. Beta ju sonde mau iko campor deng bosong pung perkara. Jadi sakarang, beta kutuk bosong pung asarang tu, ko su talalu na. Deng bosong pung mara yang sonde ada pung rasa kasian sadiki ju. Nanti bosong musti tanggung sandiri bosong pung jahat tu. Nanti Tuhan kasi talempar kiri-kanan bosong pung turunan dong. Ais dong tenga tasiram di mana-mana di tana Israel. Yehuda, lu pung nama pung arti bilang puji. Lu pung kaka-adi dong nanti puji sang lu, deng tondo kasi hormat sang lu. Lu ju tendes ame lu pung musu dong, sampe dong sonde bisa angka kapala. Lu ini ke singa muda yang hebat, ko bisa cari makan sandiri. Lu ju sama ke singa laki yang hela badan ko mo pi tidor. Sonde ada yang barani pi korek sang lu. Lu ju sama ke singa mai yang ada jaga dia pung ana. Sonde ada orang yang barani pi ganggu. Bagitu ju deng lu. Orang dong eleng sang lu, deng dong sonde barani bikin macam-macam. Nanti lu ini pegang parenta. Lu pung turunan dong ju pegang parenta baiko-baiko, sampe nanti ada satu yang paling berhak duduk pegang itu parenta. Ais bangsa-bangsa dong samua soya deng dengar sang dia. Nanti lu idop sanang-sanang. Lu mau apa sa, ada. Lu mo bikin apa sa, jadi. Ais lu pung binatang dong deng kabon pung hasil dong tamba banya sampe tabuang-tabuang. Lu pung makan-minum dong enak-enak sampe sonde tau abis-abis. Sebulon, lu pung tana pusaka paling luas deng deka laut, sampe babatas deng kota Sidon. Kapal-kapal dong datang dari mana-mana ko buang jangkar deng aman di lu pung pante. Isaskar, lu ini sama ke keledai kuat, ma lu pung kapala batu sonde bisa-bisa pung. Kalo lu su tidor di tenga jalan na, sapa yang masi bisa paksa kas bangun sang lu, ko jalan tarus? Kalo lu su dapa lia itu kampong bagus di sabla sana, sonde suru ju, lu su pikol lu pung muatan ko su pi. Andia lu tu bagitu suda. Dan, lu pung nama pung arti bilang hakim. Ais lu ini deng lu pung turunan yang nanti putus lu pung bangsa pung parkara deng sonde barat sabla. Ais lu jadi kaka dari samua suku laen dong di Israel. Lu ini ju lihai sama ke ular baracon yang ada tidor di pinggir jalan. Kalo orang nae kuda lewat di situ, takuju sa, lu su gigi kuda pung balakang kaki sampe dia pung orang jato talempar. Ya Tuhan, beta doa-doa ko Lu kasi salamat sang botong samua. Gad, lu pung nama pung bunyi amper sama ke sarang. Nanti gerombolan parampok dong sarang sang lu, ma lu bale sarang kasi kala sang dong. Aser, nanti lu pung kabon pung hasil paling bae, sampe lu bisa bekin kue mewa-mewa yang enak, ko raja-raja dong datang beli di lu. Naftali, lu ini sama ke rusa yang lari fuik, yang sonde ada orang bisa ator sang lu. Lu ju barana ame lu pung ana-ana dong pung manis-manis lai. Yusuf, lu sama ke pohon malata yang idop deka mata aer. Lu pung cabang dong malata nae pi tembok tinggi-tinggi. Ada ju orang yang lempar dong pung saki hati sang lu, sama ke musu yang pana sang lu. Ma Tuhan Allah yang beta samba tu, tolong sang lu. Andia ko Dia bikin kuat lu pung tangan, sampe lu bisa pana balas sang dong, biar dari jao-jao. Lu bisa menang sang dong, tagal Tuhan yang tolong sang lu tu, memang Dia pung kuasa hebat batul. Andia ko beta basandar sang Dia. Te Dia yang jaga sang beta. Dia ju nanti jaga sang lu. Deng Dia kasi berkat sang lu, berkat dari langit, berkat dari bumi, deng berkat barana ana banyak-banyak yang sehat-sehat. Beta pung berkat kasi sang lu ni lebe banyak dari gunung-gunung samua. Biar berkat samua ni tapo'a pi sang lu, tagal lu yang paling lebe dari lu pung kaka-adi dong samua. Benyamin, lu pung barani sama ke anjing utan lapar. Masi papagi te dia su baburu ko tangkap ame dia pung makanan. Ma kalo su malam, dia pi babagi yang sisa dong kasi dia pung ana-ana. Lu pung turunan ju hebat bagitu. Bagitu sudah, Yakob kasi tau memang dia pung ana-ana pung jalan idop di balakang hari, satu-satu deng dia pung turunan. Dong samua itu yang kasi turun 12 suku Israel. Yakob mati. Kejadian 49 ayat 29. Ais ju Yakob minta dia pung ana-ana dong janji bilang, "Sonde lama lai te beta su mati. Kalo beta mati, bosong musti pi kubur sang beta di ba'i Abraham pung kubur. Itu kubur ada di goa, badeka deng kampong Makpela deng Mamre di tana Kanaan. Dolu ba'i Abraham beli ame itu goa deng dia pung kabon ko bekin dia pung tampa kubur. Dia beli kontan dari orang suku Het, dia pung nama Efron. Di situ dong kubur kotong pung ba'i Abraham deng nene Sara, beta pung papa Ishak deng beta pung mama Ribka. Jadi, bosong ju musti kubur sang beta di situ, di beta pung bini Lea pung sabla. Na, bosong jang lupa kubur sang beta di itu goa yang ba'i Abraham su beli ame tu." Yakob omong abis bagitu, ju dia tidor kambali di atas koi, ju dia mati. Kejadian 50 ayat 1. Ais Yusuf palo ame dia pung papa, ju dia manangis makarereu. Tarus dia cium dia pung papa ulang-ulang. Abis itu, ju Yusuf parenta tukang urus mayat dong, ko taro ramuan, ko bekin awet Yakob pung mayat. Ais, itu tukang dong urus itu mayat sampe 40 hari, iko dong pung biasa. Ju orang Masir dong samua iko manangis Yakob pung mati. Dong bekin bagitu sampe 70 hari, sama ke dong pung orang besar mati. Ais dia pung 70 hari, ju Yusuf kasi tau dia pung pegawe bilang, "Dengar, bosong bawa beta pung omong ni, pi kasi tau sang raja bilang bagini. Waktu beta pung papa su mau mati, dia ada minta sang beta ko pi kubur dia pung mayat di tana Kanaan. Jadi, beta minta raja kasi ijin ko beta pi kubur beta pung papa. Ais itu baru beta bale datang di sini." Dengar bagitu ju raja manyao bilang, "Kalo lu su janji lu pung papa bagitu na, pi ko kubur sang dia di sana suda." Tarus, Yusuf pi kubur dia pung papa. Orang banyak ju pi iko deng dia. Andia raja pung pegawe dong samua, deng orang besar samua dari Masir. Yusuf pung kaka-adi deng dong pung orang karja samua ju pi iko kubur sang Yakob. Yang tenga di Gosen cuma dong pung bini deng ana-ana kici dong, deng dong pung binatang. Tantara banya ju iko. Ada yang pake kareta, deng ada yang nae kuda. Tagal yang iko tu banya sakali, andia ko rombongan yang iko bajalan antar mayat jadi panjang sakali. Ais dong samua bajalan sampe langgar kali Yarden di satu tampa nama Atad. Orang biasa datang ko puku padi di situ. Ais di itu tampa, Yusuf dong manangis makarereu dia pung papa pung mati. Ju dong mete-mete lai tuju malam. Waktu orang Kanaan di situ lia dong susa bagitu, ju dong omong bilang, "We, bosong lia dolo. Orang Masir dong pung cara mete pung sedi ame lai. Dong manangis sampe bagitu macam tu." Andia ko dong kasi nama itu tampa Abel Misraim. Dia pung arti orang Masir pung duka. Ais Yakob pung ana-ana dong bekin iko sama ke dong pung janji tu. Ju dong angka bawa Yakob pung mayat ko pi kubur di goa deka kampung Makpela deng Mamre. Abraham su beli itu tampa dari orang suku Het nama Efron, ko dia bekin jadi dia pung tampa kubur. Yusuf bekin tenang dia pung kaka dong pung hati. Kejadian 50 ayat 14. Yusuf kubur abis dia pung papa, ju dia deng dia pung kaka-adi dong bale pi Masir. Bagitu ju deng samua orang laen yang iko pi kubur deng dong. Bagitu dong sampe di Masir, Yusuf pung kaka dong mulai taku. Tagal dong pung papa su sonde ada lai, ju dong baomong bilang, "We, bosong pikir dolo. Andai kata Yusuf masi simpan hati sang kotong, ko dia balas kotong pung bekin jahat sang dia tu na, karmana?" Ais dong baakor ko dong kirim kabar kasi Yusuf bilang bagini, "Pak Wakil, botong masi ingat waktu kotong pung papa masi idop tu, dia ada suru sang botong ko kasi tau sang Pak bilang, Usu musti kasi ampon dia pung kaka-kaka pung sala dong. Tagal dolu dong su bekin jahat sang dia. Botong ju inga kotong pung papa ada semba sang Tuhan Allah dari dolu. Botong ju jadi itu Tuhan pung hamba-hamba. Andia sakarang botong datang minta ampon, tagal botong samua su bekin sala sang pa." Dengar bagitu ju, Yusuf manangis. Ais ju dia pung kaka dong datang sandiri ko dong tikam lutut di dia pung muka, deng dong omong bilang, "Biar pa bekin sang kotong jadi pa pung kuli sa." Ma Yusuf kasi tau sang dong bilang, "Kaka dong e, bosong ta usa taku lai. Cuma Tuhan Allah yang ada hak kasi hukum orang. Ma beta ni sonde. Dolu tu bosong memang su basangkongkol ko mo bekin jahat sang beta. Ma Tuhan Allah su roba bosong pung maksud jahat tu, ko Dia bekin jadi bae. Andia ko Dia angka beta jadi orang besar, ko orang banya bisa dapa salamat. Jadi sakarang beta kasi tau sang bosong, ko jang taku lai. Te beta janji, nanti beta lia bosong deng bosong pung ana-ana samua." Deng omong babae bagitu, ju Yusuf bekin tanang dia pung kaka dong pung hati. Yusuf pung mati. Kejadian 50 ayat 22. Ais itu ju Yusuf tenga tarus di Masir deng dia pung kaka-adi dong samua. Dia idop sampe 110 taon. Dia masi dapa lia Efraim pung ana-upu dong. Deng dia sandiri ju ada piara Manase pung cucu, andia Makir pung ana-ana. Yusuf kasi tau dia pung kaka dong bilang, "Kaka-kaka dong e, beta rasa-rasa beta pung hari mati ni su deka-deka. Ma beta parcaya Tuhan Allah pasti piara bosong. Dia tu nanti antar bosong kaluar dari ini negri. Dia ju pimpin bosong bale pi negri yang Dia su sumpa janji kasi sang ba'i Abraham, ba'i Ishak, deng papa Yakob." Tarus Yusuf minta dia pung sodara dong angka sumpa bilang, "Bosong musti janji sang beta. Kalo sampe waktu Tuhan Allah bawa bale sang bosong pi itu negri na, bosong ju musti bawa beta pung mayat." Ais ju Yusuf mati di Masir deng dia pung umur 110 taon. Tarus dong taro ramuan di dia pung mayat. Ju dong kasi maso pi dalam dia pung peti. Abis.